Gek, cintaku, ontang cinta ntahat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senina-seninaku, tukhang-tukhangku, kaum beakku khatana yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khatana manusia di dunia enda, pastina sekel menikah. Sekel cepet menemuken jodoh. Jadi, tukhang-tukhangku, senina-seninaku, mula kita membahas tentang jodoh, oda akan pernah lot habis-habisna. Karena ceritana akan gedang. Mula kita kusoi khentuata, atau pe imbang-imbangta, tukhang-tukhangta, senina-seninata yang enggo menikah, khatana kalak enda pedalanenna untuk menemuken pasanganna mebeda-beda khatana. Lot kalak yang mengalami sekali atau dua kali simbak keca, langsung menikah. Lot kalak yang memang enggo habis-habisan mekorban untuk mendapatkan pasangan geluhna, tapi akhirna kecewa, oda saut menikah. Enda mia pedalanen geluh manusia. Urusan jodoh, dalan untuk menikah, idi rahasia Allah khatana. Senina-seninaku, tukhang-tukhangku khatana, pernikahan idi adalah ibadah. Pernikahan idi adalah syariat dalam agama kita. Makana mula kita lot niatta untuk menikah, kita niatken idi lillahi ta'ala, kita niatken karena Allah. Senina-seninaku, mula enggo lot niat kene menikah, memilih sada kalak dabekhu untuk dijadikan istri, kene harus jujur, senina-seninaku. Harus jujur dengan kondisi geluh ke, harus jujur dengan kekhajo ke, harus jujur kune posisi kene dalam kenggeluhen enda. Sampeken idi dengan sejujurna. Ulang lot ditutup-tutupi. Kejujuran enda mo yang akan mendapatkan keberkahan dalam geluh, seninaku. Kejujuran enda enggo kin diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banta. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan Imam Baihaqi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna sidqa yahdi ilal birri, wa innal birra yahdi ilal jannah." Sesungguhnya kejujuran itu membawa kepada kebaikan, dan kebaikan itu membawa kepada surga. Jadi dalam hadis enda, mula kita jujur, kita akan mendapatkan kebaikan. Di dalam kebaikan idi mo nahan lot kesejahteraan, kebahagiaan, ketenangan dalam geluh. Ulang karena sekel untuk mendapatkan dabekhu asa mbelgah atena mi ke, sehingga kene mengatakan sesuatu hal yang oda jujur dengan kenggeluhen ke. Nahan khogi kita, seninaku, menesel kita nahan. Kita harus menyampeken dengan kejujuren keadaan geluhta. Ulang lot kita simpan-simpan, ulang lot kita boni-boniken. Dokken sambing, "O dik, aku enda kalak ntahat, kadeku poda lot, enda mo kekhajoku." Selanjutna, dokken mang mi dabekhu ndai, "Mula memang ko dik mengharap harta, mula memang ko dik mengharap kepeng, mula memang ko dik mengharap jabatan, pangkat daripada salah kadak suami, ya aku kadeku poda lot. Mula memang idi ngo ayaken mu khatana, silahkan kona menikah bak daholi seleban." Kita sampeken hambing bage en, seninaku. Jujur mo kita dengan kondisi geluh kita dan ulang kita memaksaken. Mula enggo keca kejujuren kita lakuken, pasti oda akan mengecewaken. Begi mang pe untuk tukhang-tukhangku khatana, ulang mo kene memilih daholi untuk dijadiken suami karena lot hartana, mbue kepengna, lot pangkatna atau pe jabatenna. Ulang karena idi, tukhang-tukhangku, menesel kene nahan. Kepeng, pangkat, harta, jabaten, idi oda ukuren kebahagiaan dalam rumah tangga. Oda karena idi manusia bahagia. Jadi ulang kate ne karena suami ke nahan mbue hartana, mbue kepengna, lot pangkatna atau pe jabatenna, geluh kene bahagia. Enda oda lot jaminen, tukhang-tukhangku. Buena dabekhu yang oda jelas geluhna setelah menikah, menderita. Padahal suamina beak, suamina mekepeng, suamina mepangkat, suamina lot jabatenna. Jadi pada akhirna, oda karena kepeng, oda karena harta, oda karena pangkat atau pe jabaten yang menjadiken manusia idi bahagia dalam rumah tangga. Tukhang-tukhangku khatana, kene nahan bahagia bak suami ke, keluarga kene bahagia, rumah tangga kene sejahtera. Idi yang menjadikan idi khatana adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana niatken mo pernikahan idi untuk ibadah, untuk mengharap ridha Allah, dan pernikahan yang kita laksanakan idi lillahi ta'ala. Ulang karena kepeng, tukhang-tukhangku. Ulang karena harta. Sampeken sambing mi daholi pilihen ke. Dokken mende-mende bana, "Ogek, aku nggeluh enda oda mahakhap harta. Aku nggeluh enda oda mahakhap kepeng." Mike pe ko Gek, engket aku. Medalan kita, kita dalani khebak-khebak. Mengkayuh kita, kita kayuhi khebak-khebak. Insya Allah, mula enggo sampeken ke begeen, tukhang-tukhangku, idi akan memekheken kekuatan mi daholi untuk membahagiaken ke. Beli pe untuk saat en kadena poda lot. Beli pe untuk saat enda kekhajona upah-upahan. Tapi mula enggo sampeken ke dengan kata-kata yang memang jujur daripada hati yang dalam, bahwasana cinta kene oda mengharap harta, cinta kene oda mengharap kepeng, tapi lillahi ta'ala kene sekel nggeluh khebak-khebak bak daholi ndai, ia pe akan berusaha untuk membahagiaken. Dan idi tentuna usaha idi yang ia lakukan dengan keikhlasan untuk membahagiaken ke. Senina-seninaku, mula memang enggo lot dabekhu yang jujur mang ia, bahwasana ia sekel menikah bak ke, oda mengharap harta, oda mengharap kepeng. Sekel ia bak ke nggeluh khebak-khebak. Sekel ia nggeluh bak ke kune kin pe keadaanna nahan. Enda mo ia dabekhu situhuna. Enda mo ia dabekhu simendena. Makana mula lot dabekhu yang memang jujur ia begeen, "Sekel aku menikah bak kona Gek karena Allah. Sekel aku menikah bak kona Gek karena lot cintaku bamu, karena belgah ateku bamu." Enda mo ia dabekhu simantapna, dan idi simendena. Ulang sia-siaken, senina-seninaku khatana. Dan kita pe ulang mang kita lupa, setelah kita menikah bak ia nahan, kita harus berusaha sekuat tenaga untuk membahagiaken ia. Enget kene mo, tukhang-tukhangku, senina-seninaku khatana, bahwasana pernikahan ini adalah ibadah. Mula memang enggo lot niatta untuk ibadah dan niat kita lillahi ta'ala, pastina pe Allah akan mempermudah. Enda harus kita yakini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfad din, falyattaqillaha linisfil baqi." Jika seorang hamba itu menikah, maka dia sudah menyempurnakan setengah agamanya. Dan untuk menyempurnakan setengahnya lagi, dia harus bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, senina-seninaku, tukhang-tukhangku khatana, pernikahan ini adalah syariat. Pernikahan ini adalah ibadah. Ibadah yang gedang waktuna, dimulai dari akad nikah sampai dengan kune tanggung jawab suami mi istri, kune tanggung jawab istri mi suami, kune kewajiban suami, kune kewajiban istri, sampai dengan melahirkan anak, sampai dengan kipebelen anak, kiurus anak, dan selanjutna. Pernikahan idi adalah ibadah yang gedang waktuna, senina-seninaku. Untuk tukhang-tukhangku khatana, pikirken kene mo. Suami kene nahan idi akan menjadi bapak daripada anak ke. Dan begi mang pe untuk senina-seninaku khatana, istri kene idi akan menjadi umak daripada anak ke. Untuk tukhang-tukhangku khatana, mula memang kene sekel nggeluh bahagia dalam rumah tangga, ulang mo kene mengharap harta, ulang mengharap kepeng, ulang mengharap pangkat atau pe jabatan daripada sada kalak daholi. Ulang mengharap idi, tukhang-tukhangku. Tapi harapken mo keridoan Allah. Harapken mo daripada sada kalak daholi cinta tulusna. Enggo keca ia lot ketulusan daripada atena, ia akan berusaha untuk membahagiaken ke. Makana hargai kene mo daholi yang jujur. Mula enggo keca sada kalak daholi jujur ia daripada kondisi nggeluhna, idi mo daholi simendena. Dan kene pe, tukhang-tukhangku, mula enggo lot kejujuran idi kene dapetken, langsung mang balas dengan ketulusan. "Ogek, aku oda mengharap harta, oda mengharap kepeng. Cintaku enda, cinta tulus, Gek." Enggo keca bage enda kondisina, masya Allah. Kejujuran daripada sada kalak daholi, ketulusan daripada sada kalak dabekhu, tentuna akan mudah untuk menuai kebahagiaan. Enda mo gelakhna mahabbah, atau pe kecintaan yang sesungguhna di dalam kehidupan manusia. Senina-seninaku, tukhang-tukhangku khatana yang nirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, enda mo keca yang bisa kusampeken. Semoga enda bisa mekheken manfaat banta dan bisa mekheken motivasi mi imbang-imbang kita yang belum menikah. Semoga Allah mempermudah urusan kene khatana. Pastiken, tukhang-tukhangku, senina-seninaku khatana, cinta kene ini cinta dari ate, ontang cinta ntahat. Wabil akhir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.